اج اساں موجود ہاں جی جنگل وچ، اور کرساں اج جنگل وچ منگل۔ اج اساں جنگل وچ کری رہے ہاں جی، باربی کیو بنائی رہے ہاں جی۔ کولے تکو، اسپیشل کولے، کوئی پوڑ نہیں ہے۔ واہ جی واہ۔ اس پوری ٹرے اساں پرنی آ ہن۔ اگ بالنے نا باقاعدہ طور پر اساں آغاز کیتا جائے۔ آغاز کیتا جانا جناب۔ اے جناب، اگ بلی گئی۔ لوک منٹے اگ لائی، انہاں سو اگ نہیں لگنی جی۔ یار جی، ہن انہاں سی۔ جیڑا انہاں جی۔ ہائے، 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 تک۔ بوٹیاں لائی گیاں جی سیخاں، بٹ ہن اساں اسی انگیٹھی پر رکھنے آں، انگیٹھی بھی ہوئی گئی آ گرم۔ اے بوٹیاں ہن تیار تے لین گیاں جی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں جی جنگل وچ، اور کرساں اج جنگل وچ منگل۔ جیسا کہ تساں سامان تکی سکنے ہو، سامان سارا ریڈی ہے، او اتھا پیا ہوا گڈی پر۔ باقی تساں کی دساں ہے جنگل وچ اساں کرنا کہہ۔ تے اے ہن اساں سامان لاساں، جلساں، اس نی سیٹنگ کرساں۔ تے اج اساں جنگل وچ کری رہے ہاں جی، باربی کیو بنائی رہے ہاں جی۔ تے ساڑے نال اج جڑے رہو۔ تے اج نی ویڈیو تساں کی لگسی ہے بڑی سوہنی۔ تے بغیر لیٹ کیتے ہن تساں کی جلنے ہاں جی ہن اس جگہ جتھا اساں اے سارا سسٹم تیار کرنا ہے۔ تے باقی اج نی ویڈیو ساڑے نال ہوسن ہے جی عثمان اعظم صاحب ہوسن اور ساڑے پاپا اور ہوسن ثاقب کشمیری صاحب اور بذات خود میں راشد شبیر۔ تاں اج مکس جی ویڈیو ہوسی ہے، سارے بھرا ملی تے سارا کچھ سسٹم اساں تیار کرساں ہے۔ آپے راشد ادھر کوئلاں کی جٹ پایا وا۔ بالکل، بالکل۔ سامان ساڑے کول بہوں گھٹ ہے۔ تے اج انشاءاللہ تعالیٰ اساں کوشش کرساں کہ اس سامان پر سروائیو کیتا جائے۔ بالکل جناب۔ جی؟ پکھا آنے سو آنے سو کتھے؟ او سر، او یاد کوئی نہیں رہنا، لکھنے ہو۔ کولے تکو، اسپیشل کولے، کوئی پوڑ نہیں ہے۔ واہ جی واہ۔ اس پوری ٹرے اساں پرنی آ ہن۔ کیونکہ اے 12 سیخاں، ظاہر ہے۔ پچھلی واری تو پتہ نہ سا، او ماڑی آڈینس کی یاد ہوسی، اساں تار پی وی سی جی۔ ہاں۔ جنگلے دی تار نہیں ہونی؟ ہاں۔ ہاں، اس پر، بالکل، بوٹیاں چاڑھی، پھر اساں بنائے۔ واہ۔ تے جنوں اساں سارا کوئی نال آندا جناب۔ جگاڑ کیتا ہے نا پھر۔ نہ جگاڑ تو اساں پاکستانی قوم جگاڑ نہ کرسی تے کیا کرسی؟ اج تو اسپیشل ماحول بن گیا۔ ہن تھوڑے جے کوئلے اتھا کٹھے کرو اوپر۔ اے چلو، اے نہ، نہ، اے ہوئی گیا، اے ہن کھلیرساں۔ اتھا کٹھے کرو، پھر اس کی اگ لاساں۔ واہ۔ ٹھیک۔ اور ڈھیر لاؤ اتھا۔ ہن پوڑ ہی بچیا ہے، بس۔ بڑے کولے۔ اگ لگنی پوڑ ہے گی ہے۔ ہاں، ہاں۔ بس کرو، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ اگ بالنے نا باقاعدہ طور پر اساں آغاز کیتا جائے۔ آغاز کیتا جانا جناب۔ ماچس ہے؟ ماچس ہوتی تو سارے جنگل کو آگ لگا دیتا۔ واہ۔ اے ویسے اے بھی ہن بڑا گھٹ جنگل بچیا۔ اک واری ذرا پھیرو ہاں ادھر کیمرہ جی۔ تے جناب عالی ہور ٹلے شلے سب کچھ ہونا سا اتھے۔ اے جناب اگ بلی گئی۔ باربی کیو تے اساں کرنے تے آئے ہاں، جیڑا ماڑے موٹر سائیکلاں نا حال ہونا پیا نا، اللہ پچھسی انہاں کی۔ او جناب پکے مکینک آ۔ کیبل لوڑی رہے ہیں جی، پٹرول لینی۔ لبھی گئی ہے۔ آستے آستے بھائی کی باہر گیا۔ کیا ہے یار، کپڑے سارے ماڑے سویرے سے پٹرول لا نا۔ اچھا، صحیح رکھو نا جی۔ اللہ پچھسی انہاں کی۔ یا دوستا، میں پیدل جانا پیسی گھر، جیڑے جنے لگے ہوئے نا۔ ٹھیک ہے جی، ملوک سیرے پر ایسے۔ اچھا، اتھے ہی نال پچھے آ کیبل ہے سر۔ بھائی، بھائی، بھائی۔ کیا کرنے ہو یار؟ چلو جی، اتھے کی۔ بہوں ہے۔ اور بند کرو، بس بند ہو جائے۔ ٹھیک ہے جی، بند کیتا ہے۔ بند کرو۔ کلپ لاؤ جی۔ 1 منٹ سال پہلے ہی لائی چھوڑ۔ اگ بلی گیا ہے، عثمان صاحب دلا پر پتھر رکھی تے پٹرول دتا، جیڑا کہ اج کل کس طرح لیٹر ہے جی؟ 263 روپے؟ 234۔ 34، ڈیزل 63 روپے ہے۔ جیڑا نو جی۔ ہائے، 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 تک۔ ماشاءاللہ، اس کی کہنے نا ہاف میرینیٹ ہویا ہوا، مطلب ہاف ڈن ہے، بوائلڈ۔ بالکل، ہے، انہاں بالکل۔ کرتا ہوندا سی کروں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بوٹیاں چڑھنیاں نے۔ شروع توں شروع کرنے ہیں۔ چڑھی جاسن نا سیخ۔ بالکل نرم۔ ہلا۔ کولے گرم ہوئے کونی جی؟ اللہ کرسی ہوئی جاسن۔ میں جلیا کسی وچ۔ چھال مارنے دے؟ ہتھ دھونے واسطے۔ ہلا۔ کسی وچ ہتھ دھونے سے جلیا میں۔ ٹھیک ہے جی۔ ماشاءاللہ جی، بوٹی تقریباً تیار ہی ہے۔ اے ذرا سیک کرانے والی گل ہوسی۔ پاپے پر تساں نیکی کیتی ہے، جیڑا اس کی میرینیٹ کری تے آندا ہے۔ ہلا۔ جیندے پاپا اتھے دیہاڑی بیٹھا کلا رہا ہے۔ ہلا۔ ٹھیکے بھی لگی جائے۔ پاپا، پاپا بھی باقی لگا جائے، لا خیال دوستا اے نہیں ہونے۔ لیکن ماشاءاللہ بڑا اچھا سکیم لائی ہے، جیڑا اسی کری آیا ہے وہ۔ ہاف بوائل کیتا ہوا ہے۔ بوائل کیتا، قسم سے بہت اچھی سکیم ہے۔ گڈ ہے۔ ایزیلی اس کی لگی جانی ہے۔ واہ جی واہ۔ مصالحے نے بھی خوشبو بڑی سوہنی اچھنی ہے۔ دیسی مصالحہ بنایا نا جی۔ واہ جی واہ۔ ادھر راشد صاحب اگ پکھائی رہے، پتہ نہیں پکھی یا نہیں پکھی۔ راشد صاحب، کوئی اج بلی جاسی؟ پٹرول میں۔ یا مشا پارٹ 2 اساں مشا رکھنا پیسی۔ پٹرول اتنا ہور لبھی جانا، کم سیدھا ہو جانا۔ پر پارٹ 2 مشا کا رکھنا پیسی باربی کیو نا۔ نہ، نہ، ہوئی جاسی، اجے ہوئی جاسی۔ ہاں۔ کھائی تے جاساں گھر۔ 7 ہو رہے بے۔ کوئی گل نہیں۔ رات اتھے ہی ہے نا۔ رات اتھے ہی ہے۔ رات اتھے ہی ہے۔ اور بھائی، لوک منٹے اگ لائی، انہاں سو اگ نہیں لگنی جی۔ یار جی، ہن انہاں سی انگیٹھی پر، تے اتھا ہن جلنے انہاں کی پکانے آ۔ زیادہ انتظار نہیں ہونا، تے شام نا ٹائم ہے، ناظرین انتظار کری رہے سن، اجے پکنا پے گیا۔ تے اے تکو جی، سیخاں ہن جلیاں جی، پکانے آ۔ واہ جی واہ۔ اے بھینی جلیاں نے اج۔ واہ جی واہ۔ اے ہن اساں اتھا رکھنے آں جی۔ انگیٹھی پر۔ چلو جی، لائی دے رکھو نا، لائی دے رکھو نا جی۔ کیڑی؟ یہ بکھ رکھو۔ ہائے ہائے۔ تے کون؟ بڑی ٹھڈی ہے جی یہ۔ ٹھڈی بوٹی ہے۔ جی، جنگلاں وچ یہ سسٹم لگے رہے ہیں۔ جنگل ہی منگل ہی سیتر نہیں ہونا ہے۔ ویسے اج دیہاڑا کہہ ہے جی؟ یہ منگل ہے۔ اے بدھار ہے سر۔ جنگل میں منگل اور ویڈنسڈے۔ ویڈنسڈے ہے کہ اساں کل سی جی منگلاڑے نا دیہاڑا ہے۔ ہاں۔ ہے کہ اساں پلے پے گیا بدھار۔ واہ۔ واہ جی واہ۔ میں ایسا بتا رہے ہیں۔ اے ہن اساں جی پے گیا دیاں سیخاں دور۔ ہن بوٹیاں لائی گیاں جی سیخاں، بٹ ہن اساں اسی انگیٹھی پر رکھنے آں، انگیٹھی بھی ہوئی گئی ہے گرم۔ تے اے لو جی تکو ہے، انگیٹھی پر آئی گیاں جی بوٹیاں۔ تے باقی چولہا تے گرم ہے، اساں پکھا تے جھولنے دی ضرورت ہی کونی ہے، پھر بھی ہے کہ نہ کریے نے اساں کوئی کیتا کونی ہے۔ تے اے تکو جی، میں پکھا بھی جھولی رہیا ہاں، بوٹیاں بھی پکائی رہے ہاں، سارا کچھ کری رہے ہاں۔ تے باقی پاپے ہن بوٹیاں شوٹیاں اتھوں کڈی رہے، ظاہر ہے ماڑے ہتھ گندے ہوئی جانے سن، انہاں بھی آیا اساں پکھا بھی جھولو ہے۔ تساں صاف کم کرو۔ واہ جی واہ، اساں صاف کم کری رہے ہاں۔ بڑیاں لوکاں نی بڑیاں گلاں تے چھوٹیاں نی گلاں نہیں۔ ادھر مارو جی۔ واہ جی واہ۔ کشمیری بیٹھک۔ یہ پرانی یاد ہے۔ اساں اج پوری بیٹھک پکھائی آ۔ نہ نہ، واہ جی، مزہ آئی گیا نا اج۔ اے بیٹھک ہوئی نا؟ ڈاڈی۔ باقی ہن تک ہے، اتھا ہن کیا ہوسی ہے ماحول؟ کوئی جانور ہی نہ نکلی شاید، اتھوں جنگلے وچ شیر کوئی نہ آئی جائے۔ اے کوکنگ شوکنگ تقریباً ہوئی گئی ہے۔ اے راشد صاحب لوگ آنا سنے، پتہ نہیں کیا، اے بوٹیاں نکیاں سن، میں ضائع کیا کراں؟ سمجھایا ٹنگی ہو۔ چھوڑنے آں اساں، بھکھ لگی ہوئی ہے جنگلے چ، ٹری ٹری تے آئے آں۔ تے ہن ماشاءاللہ تیار ہوئی گیا، کلر اس نا چینج ہوئی گیا۔ جنگلے چ یہ کچھ ہونا، بہت زیادہ فائیو سٹار ہوٹل والے نظارے تے نہیں ہونے، بہرحال جیڑا ماحول اساں کی لبھا نا، نہ نہ کیا ہی بات ہے۔ تے ہن مٹھیاں مٹھیاں جناب والا، بسم اللہ، چانے آں سیخاں۔ آئی جاسو نیڑے جی راشد صاحب، اتھے ساڑے کول کاپی ہے، کیونکہ اساں بازاروں پتہ کیتا سی تو نکا بازار سی، اتھوں اساں کی چیز نہیں لبھی۔ تے میں ہے جناب سارے چلو۔ بچپن نی یاداں ہی آ نا، کاغذاں پر تے گتے پر۔ بالکل جناب والا۔ میں تکو جی، تتر پچھا بولنا پیا ماشاءاللہ کالا۔ جی۔ ساؤنڈ تکو نا۔ اے بوٹیاں ہن تیار تے لین گیاں جی۔ واہ۔ اے کچھ اساں پہلوں لائیاں سن تے باقی جیڑیاں بعد ہی سیخاں رہیاں سن، انہاں نوں لائی رہے ہاں۔ بسم اللہ۔ جنگلے چ جی اے کچھ ہونا جی۔ بڑی گل ہے جی۔ جنگل میں منگل اسی طرح ہونا ہے۔ اسی طرح ہونا۔ اے جناب ونگز۔ ہائے ہائے۔ جیڑے بڑے انگلینڈ نے بھیناں بھرا بڑا پسند کرنے ونگز۔ اے او ونگز ہیں، جے کوئی ونگز کھانا ہے، اے کھانے چ انٹرسٹڈ ہے تے موسٹ ویلکم جناب، آئی جاؤ۔ ہاں۔ جی ماڑے دوستو، سارا سسٹم تیار ہوئی گیا تے باربی کیو اے جے ساڑے سامنے۔ تے ہن اساں انہاں کی کھاساں، ظاہر ہے اتنی محنت کیتی ہے جی، ہن کھانا تو ساڑا حق بننا ہے۔ واہ جی واہ، میں تو اج ٹیسٹ ہوسی ہے جی، پورا جنگل وچ ہوسی ہے منگل اج۔ ہوئی گیا جی۔ کھاساں ہن تے جی، او تے بعد گیا کہ کم ہی کرنے رہے ہاں۔ میں تو آنا ثاقب صاحب تو فل جیڑا ہے نا، ماحول بنایا ہویا ہے جی۔ اے دیسی یاد ہوئی گئی نا۔ ماحول ہے گا۔ یہ پرانی یاد تازہ ہوئی گئی ہے جی۔ پرانی یاد تازہ ہوئی گئی۔ نال، بالکل، نال پاپے نی طرفوں کہنے ہونے سے، کہہ ہے نے؟ اسٹرانگ پیپسی۔ اسٹرانگ پیپسی، اسٹرانگ پیپسی ہن نال اساں پینے آں جی۔ یہ بھی ریویو دیو، یہ بھی ریویو دیو، اسٹرانگ پیپسی کیا ہونی ہے؟ ہائے ہائے۔ کیا ہے؟ ہاں ہاں ہاں۔ بہت کیا صحیح اسٹرانگ ہے جی۔ تے میں اج پرانیاں یاداں تازہ ہوئی گیاں جی۔ پرانیاں یاداں ایہہ جیاں ہویاں جی، لوگ جیڑے نا آپس وچ ملی جلی کھانے ہونے سن، سارا سسٹم کرنے ہونے سن، بہنے ہونے سن۔ باقی ہن اساں کھانے کی لیٹ نہ کرنے، تے باقی ہن اساں ملنے آں اگلی ویڈیو وچ۔ بائے بائے۔